नमस्कार। चुनावी माहौल को देखते हुए सोयाबीन और बोकनी में बस इतना फर्क है कि बोकनी 5000 वोटों से आगे चल रही है। जी हाँ, बोकनी 5000 वोटों से आगे चल रही है खेतों में। वहीं अगर हम बात करें मोतिंगी की, तो मोतिंगी भी निर्दलीय बोकनी को टक्कर देने में लगी हुई है। अगर हम खास तौर पर जिस नेता की बात करें, जो लोग पसंद करते हैं सोयाबीन को, वो कहीं से कहीं दिखाई नहीं दे रही है और खरीद फरोख्त के मामले यहाँ सामने आ रहे हैं। लोग नया बिजवाड़ा खरीदने में लगे हुए हैं, क्योंकि सोयाबीन को हरा दिया गया है मोतिंगी और बोकनी के द्वारा। बने रहिए न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए राम राम। वावणी नी वई री। और वेगा भी कई तर? लोगा हाथ में जल लई लई ने कसमा खादी थी। यो जल हाथ में, मारो वोट थने जाएगा। भुगतो, भुगतो, झूठी कसमा खादी थी नी, भुगतो, अब पाणी नी पड़ रो। भाई साहब, अगर वास्को डिगामा शादीशुदा आदमी होतो वो जिंदगी में भी भारत की खोज नहीं करी पातो। वण की लोगई वने 10 सवाल करती, 10। कटे जाई रा? कां जाई रा? कण के अंडे जाई रा? मूं भी आई री। आदमी परेशान घर में वई जातो, घंटा भारत की खोज होती।